Bueno, Stonchux chikavaꞌa, ntisaa ntitu kue ñani, kue kuaꞌa kue, ntisaa ntitu kue amigo kue na ku kunka tsini kivichi, tono ña ku ntakani iin tuꞌun lu, tuꞌun Stonchux tono ña tsini kivichi. Cha kusa kusii ini yu ña tono nsaꞌa Stonchux inka kivichi ku ntachiko tuku ntakani tuku tuꞌun yo nuu ntisaa ntitu kue ña kue taꞌan, kue na kutaa ini tuꞌun, tuꞌun saꞌan savi ña nsaꞌa Stonchux kaꞌan mee ko. Cha ña kivichi ra ku ntakani iin tuꞌun ña kancha nuu tutu cha Mateo, ña ku capítulo 4. Cha ku nkitsa ko ña ku kua 18, kara ku ntsaa ko ña ku kua 22 yo, ña kui kua kumi ni ña tono kuali yo. Ña kuiti ni kaꞌan tuꞌun yo tono kii yo ku ña ta kii ña kachi tuꞌun yo, ntakani tuꞌun yo tsa ña kii ntakana Stonchux kumi kue xina ñuꞌu kue chaa. Ta kii ni kitsa ya kusachuun tono kue tiempo chi sata ra sa ntakani tuku tono ña nixi nchuku cha ni kitsa ntakani xina ñuꞌu tuꞌun yo. Tono cha Juan Bautista cha kaku cha nsaꞌa Stonchux tono taꞌvi yo nuu ra, kitsa ra tono satuꞌva ra ichi nuu ku nkitsi Tata Jesús. Cha ni kitsa iin tiempo tono nuu ni katiin na cha Juan Bautista ra nchika na ra veꞌe kaa tsa ña kue taꞌan ini na tuꞌun vaꞌa ntakani ra. Cha tsini kivichi ra tono ña ni kitsa mee Tata Jesús tono ña ntakana ra kue cha yo, cha xina ñuꞌu kue cha ntakana Tata Jesús ku kumi kue cha, cha ku nkunchee ko kancha nuu tuꞌun ya tsini kivichi. Cha tono saꞌa ña na kacho tono saꞌan mee ko. Cha ña tono kachi ña kumi ña yee aplicación tono nuu kue kaa lu ña savaꞌa kue cha toꞌo yo tono ku kumi takua na kacho ika inka tuku ña nuu ntantuku ko kucha soꞌo ko tuꞌun Stonchux saꞌan mee ko. Ña ku aplicación nani a ña ku ña Biblia Mixteco Mixtepec. Tono saa ntaneꞌe ko tatu na ntantuku ko ña nuu kue kaa yo, cha na chika yu tono nuu sa ntasaꞌa kue taꞌan lu ko, kue na ntsachuun Stonchux tono kue na yoꞌo takua ku ntasaꞌa na saꞌan ko. Cha na chika yu ña na kucha soꞌo ko ra ta ntsinu ra sara na kaꞌvi tuku a xoo sachila lu, cha sara takua na kutuni no nchi ku ña kaꞌan tuꞌun lu yo. Cha tono ña ku tuꞌun lu yo ra ku ntoi nuu kaa lu yo, cha ntisaa ni chancha ku tono kuni kueni kucha soꞌo ni a ra ku ntachiko kueni kucha soꞌo tuku ni a. Cha tatu tono kachi a tatu yee iin ña tono ña ku ntakatuꞌun kueni na kacho tono ña nchii kua kuni kueni kuni kueni, cha ku chaa kueni iin tuꞌun yo nuu kaa lu yo. Cha ku kaꞌvi ña, sa ntaxiko tuku tuꞌun lu yo tatu yii. Cha tatu ña yee tuku kueni nchii iin tuku iin tuntoꞌo tono ña yee nuu ñayivi yo na kacho ra tono kachi tuꞌun Stonchux sa ña tatu na kaka taꞌvi tsa tsita cha Stonchux ra cha soꞌo ya tono tuꞌun kaꞌan, cha ña kua tsiniñu ntakuaneꞌe ko nuu ya, kaꞌan nuu ya. Cha sa ni tava ya yo tuntoꞌo yee. Cha tatu nchii tuku kue iin kueni kuni kueni a kaka taꞌvi ko tsaꞌa ni nuu Stonchux ra ku chaa tuku kueni a yo ra ku saꞌa tuku tono ño ku iin ña kutuni ini yu, cha ño ku ña tsaꞌa Stonchux, cha ña ña kuni kua na chinchee taꞌan keta ko nuu ñayivi yo tono ña ku iin ña kuni Stonchux. Cha ta ni kii ni kitsi mee ya ra ni kuni ya tono ña ntiꞌi na kutuni ini tuꞌun yo, cha nta kue ntiꞌi tuku na ni kutuni ini tuꞌun na kacho. Cha sa ni ku tuku tiempo vichi na kacho tono Stonchux ra sachuun ya tono ña mi tsa ña ku tuꞌun ña ku ntatuꞌun tsini kivichi tono Stonchux ra ntakana ya ntisaa kue chaa, cha kuni mee ya chika ya takua ku ntakani kue ra tuꞌun ya. Cha sa ni nuu kuaꞌan tuꞌun lu yo na kacho chi yee na kue nkantsitsa tuku tuꞌun lu yo, yee na nkantsitsa tuku na kacho, cha ña ku tuku tono ña ña kua ntoo nuu mee na, cha ña kua na mee Stonchux nchi tsaꞌa ku tuki. Cha te tono ña tsa ño ku tono ña kue ntisaa ntitu kue cha cha ni kuntaa ini ña ntakani kue ra tuꞌun yo ra ña ño ku a tono tsiniñu saꞌa kue ra. Cha ño ku iin taꞌvi lu ntsaꞌa Stonchux tuku tono nuu mee tono ña ntakani tuku tuꞌun lu yo ra ña kusii ini yu ntakani tuꞌun yo. Cha na chika yu tuꞌun lu yo ra na kucha soꞌo ko ña kachi yu nuu tutu cha Mateo ña ku capítulo 4, cha ika ña ku nkitsa ko ña ku kua 18 ra ku ntsaa 22 yo ra na chika yu a saꞌan mee ko kucha soꞌo ko, ta ntsinu na kaꞌvi tuku a xoo sachila lu. Na Jesús kumi kue cha tsaꞌni chaka. Cha Jesús kuaꞌan ya yachi yuꞌu chikui Galilea. Sara ntsini ya uvi kue chaa, iin ra nani Simón cha nani tuku ra Pedro, tsi ñani ra Andrés. Cha chika kue ra ñunu ra nuu chikui vari ku kue ra cha tsaꞌni chaka. Sara ni kachi Jesús tsi kue ra: Kutaka koyu yu, cha tono neꞌe koyu chaka, saa kusnaꞌa yu nuu koyu neꞌe koyu nivi na kuntsinu ini yu. Sara stakoo kue ra kue ñunu ra, cha kuaꞌan kue ra tsi ya. Cha xoo ka chinuu ntsini ya uvi ka kue chaa, iin ra nani Jacobo, tsi ñani ra Juan. Cha iin kue ra tsi tata ra Zebedeo, ntasavaꞌa kue ra ñunu ra nuu barku. Sara ni kana Jesús kue ra. Cha stakoo kue ra tata ra tsi barku ka, cha kuaꞌan kue ra tsi ya. Ño ku kumi tono kua lu ña kumi versículo kacho. Yo ku ña ni cha soꞌo kua saꞌan ko. Cha na kaꞌvi tuku a tono sachila, cha sara takua na kuntaa ino nixi ku tuꞌun lu yo saꞌan ko, cha na kuntaa ino tuꞌun yo nixi ku tuꞌun sachila. Cha ña tono vii ndatu ku ndisaa kue tono kue ña nditsi kue na iin tsi nivi kivi chira. Tatsa vi Stoo Nchuxi, tatsa vi Stoo Nchuxi, mera kusini yo tono ña na ku cha sava kutu'un yo, na kantsi sava kutu'un yo ño ku ña vii ndatu nu sto yura. Na kavi ña sachila, ña ku Mateo capítulo 4, versículo 18 al 22. Kachi tu'un yo sa. Y andando junto al mar de Galilea, vio a dos hermanos, Simón llamado Pedro, y Andrés su hermano, echando una red al mar porque eran pescadores. Y les dijo: "Sígueme, y yo os haré pescadores de hombre". Entonces ellos, dejando al instante las redes, le siguieron. Y pasando de ahí, vio a otros dos hermanos, Jacobo, hijo de Zebedeo, y Juan, su hermano, en la barca con su padre Zebedeo, remendando sus redes, y los llamó. Y ellos, dejando al instante la barca y su padre, le siguieron. So ka tu'un yo tono sa'an ko. Yo ku nu xina ñu'u ni kana Stoo Nchuxi tono kumi kue cha. Yo nda ne'e ko cha ku Simón, cha nani Pedro. Tono cha Pedro yo ra, tsio in sivi ra ña inka tuku sivi ña ku Simón. Cha te cha ku Simón ku cha Pedro. Cha ñani ra ku cha ku Andrés. Uvi ra yo ku cha inka tsani chaka yu'u chakui ña Galilea. Cha ni ya'a tata Jesús ika ra ni kana ña ya: Na'a na ko'on. Cha kachi tu'un yo sa ña chika kuera ñunu yo nu chakui vari tava kuera chaka. Cha ni kachi tata Jesús sa, ni kachi tata Jesús sa ña: Kutaka kueyu na ko'on. Cha ra takua na sa'a yo ña kukuyu kue cha ku nda ne'e kue cha tono sa'a kuyu a tsani kuyu chaka yo. Kue cha ka ra tasketa kuera ñunu ra nu chakui ka cha ntsi ne'e kuera chaka. Cha kachi tata Jesús: Me kuyu ra kuyu in cha cha tsani kue chaka. Cha vichi ra ma nguku ka chun kuyu tono inka tu inka kua nu ka tu'un yo, nguku ka kuyu cha cha tsani chaka, vichi ra nguku kuyu cha cha kunku'un kue. Ña nda kiin koyu kue cha nto ñu'u tono kasa ku itsi chaka yo. Ña ku ña kuni tu'un yo kacha. Cha ña ku kua oko yo ra kachi ña stako kuera chun sa'a kuera ka. Cha ra ntsi kutaka kuera tata Jesús. Cha ni ya'a tata Jesús ika tsi uvi kue cha yo. Cha ra ntsini tata Jesús uvi ka kue cha yo. In cha nani Jacobo, se'e cha Zebedeo ka. Cha inka ra tsi ñani ra cha Juan, nu barku tsi pa ra cha Zebedeo ka. Kata sava'a kuera ñunu. Cha ika ra ni kana ña tata Jesús. Cha ika ra stako kuera ña barku ka tsi ñunu ra tsi pa ra, jara ntsi kutaka kuera tata Jesús, kachi tu'un yo. Cha ño'o na yo ra sani ku ki tatsa. Ki nda kana tata Jesús kumi kue cha yo. Cha kachi tu'un yo sa tono sava kue tu'un yo ra nda kani tu'un yo ña ta tiempo ña ni kitsi tata Jesús. Cha tsa sande kue cha ku grupo kue cha fariseo ka. Cha ku fariseo ka ra cha ka ra kue cha tu'va tutu ka kue ra, kue cha tsini tu'un Stoo Nchuxi ka, tsini kue ley yata ña kancha nu tu'un yo ku ka ku kue cha ku fariseo ka. Ika kue cha ku sacerdote, kue cha ku anciano, kue cha escriba, nacho tono kue cha ntsa'nu, kue cha tsakincha, kue cha tsini tu'un va'a. Tono ta tiempo ña ni kitsi Tata Jesús. Cha kue ni ntakana Tata Jesús kue cha tsatsini ka. Te inka iin tundo'o, cha nuva'a ku ña ma ntakana Tata Jesús kue cha tsatsini ka. Ntakana Tata Jesús kue cha ntsini. Kachi tu'un yo saña kue cha ka ra kue cha nduva tutu ka kuera, kachi tu'un yo. Cha vatsi tiempo lu ra ntakani no sa. Cha ni suva kua ni ku ntsakinya kuera tu'un yo. Cha nuva ni ku ntsika kuera ntakani ra tu'un yo. Cha nuva kai so tatu ku kuera cha nduva tutu. Tono saka ko tsi xini me ko tsi ana me ko. Ora te Stoo Nchuxi ra yee nchee ya. Meya ra ku kuna ya xini kue iin cha, ku sna'a ya nu kue iin cha, ku kutu'va kue cha yu nchukuña kuni me Stoo Nchuxi vari Stoo Nchuxi ku ya. Cha te me ko ra ka'an ko cha nixi kua ni ku saiña tatu nduva tutu, tatu su iña chika kuira cha nixi ni ku saiña. Toña ku iña ku ka'an ko. Cha te tono takua na kutuni no ña Stoo Nchuxi ya ka'an tsa ra iin Stoo Nchuxi ya ka'nu, iin Stoo Nchuxi ya kusa nti'i ña vitsa ña kua tono meya ku ya satu'va kue cha yo. Cha yo ntane'e ko kumi kue cha yo. Cha ku Simón Pedro ka tsi ñani ra cha Andrés ka. Tsi inka cha ku Jacobo yo tsi ñani ra cha Juan yo. Yo ku kumi kue cha cha ni kana, ntakana Tata Jesús ta tiempo meya. Cha nu ntakana tono yo ra ntane'e ko kue cha yo ra kue cha cha tsani chaka ntsiku kuera. Cha nu ntakana stonchux me Tata Jesús ra ni kachi ra: Vichi ra ma sa'a koyu chun yo, kunku koyu kunki koyu kue cha tono sa'a koyu satutu koyu chaka yo, sa nku ntane'e koyu. Cha kue cha yo ra ni kantsitsa kuera. Aja ni kachi kuera ra. Ntsikutaka kuera Tata Jesús kua'an ra. Ni ya'a tuku Tata Jesús inka tuku kua'an ka ra. Ntakunche'e tuku ra inka cha Jacobo yo tsi ñani ra cha ku ña Andrés yo, cha ku Juan yo. Va cha yo ra ntakana ra cha. Cha ni kantsitsa kue cha yo, ntsikutaka kuera kua'an ra. Cha ño ku ña nakunta ino ntakana stonchux kue cha yo tokua skua'a kue cha yo, ntsitaka kue cha yo me stonchux, meya ku maestro, meya ku sna'a nu kue cha yo. Cha te ña kutuni no yo kue cha yo ra ni kantsitsa kuera, ntsikutaka kuera me stonchux. Cha sani ka tuku tiempo ko vichi stonchux ra ntakana stonchux kue cha. Cha kuni ya ña ku'un sia'a tu'un ya inka ñuu, inka tu'un, inka ntsitsio ka ku nu tsiniñu tu'un yo. Te nchi tundo'o ye tsa nuva kue ku kantsitsa ña ntakana ya yo. Inka iin titsi tundo'o, nchi ku tundo'o yo na kacho. Tundo'o ku ña tsa'a ña xina ñu'u ña inka xino ku ña ko tiempo. Nkutsa ko vari ye chun sa. Kua'a xe hora sachon kutu xe tiña chun sa. Ña ko nixi kuchaku ko nu ñayivi yo tatu na kitsa ko ntakano tu'un yo, to ña ka ku iin ña sta'via xino. Cha tsa ña ro ka tono to ño ra iin tsio ntakana stonchux kue cha yo tokua ku'un sia'a kuera tu'un stonchux. Cha te tatu mankutuni no ño, cha manku sa ña. Tono tatu na kachi toko sa na katu'un na, na ka'an yu nu kue ta'an yo tokua na tsa na veñu'u na kuchaso'a na tu'un stonchux kacho. Katu'un ko nu na tsa ni veñu'u na kuchaso'a ko tu'un stonchux. Cha mi tu'un ña kacho ku ña na nche nchi ki kutsa. Vari nchi kue kutsa so ye xe ña sa kacho tsi ta'an. Cha nuva kacho sa na cho vari mera ni kitsi iin tiempo. Ntsio iin ki ña ni ka'an yu sa. Kue nkutsa ku'un yu. Kusa na ku'un yu vasu nche iin cha'aya te tono ña ku'un yu. Ta ki ta ki ña ntuta'an ki ka'avi na, ki skua'a na ki ra nkutsa tono ña ntsika. Vari kue kunta ino. Cha te tatu na kitsa hora ña kunta ino. Tono kiku kue cha yo. Ña ni ki'in kuera chun sa'a kuera, stako kuera jara ntsikutaka kuera Tata Jesús. Vari vaxe ka kui ña sachon chun ña tsa'a me stonchux su chun ña sa'a toko nu ñuu nche'e yo. Tatu na kutuni noa. Cha yo ra, kachi tu'un yo, ntakani tu'un yo sa'a ña kue cha yo ra nu ntsikutaka kuera, cha me Tata Jesús ra uni kuia sna'a Tata Jesús nu kue cha yo. Ña ka ku ña sa'a kue cha yo. Cha stako ra inka tuku, cha ku Jacobo yo tsi Juan yo ra. Kachi ña stako cha yo barco ra, stako ra ña ñunu ra ka, stako ra pa ra, stako ra, jara ntsikutaka ra Tata Jesús kua'an ra, sa'a ña ni kana Tata Jesús. Cha nchi ntuta'an sa'a yo, tatu na kutuni no tono sa'a kue cha yo. Ña ntuta'an sa'a ku ña stako chun sa'a, stako kua'a chancha ra, nto tono kue cha ni kunta ini tu'un yo ra, nto kue stako ra ve'e ra, stako ra ña se'e kuachi ra, stako ra familia ra, stako ra ni ke kuera kua'an ra inka ñuu kua'an sia'a kuera tu'un yo. Ye nu tsiniñu na tu'un yo. Cha kua'an kuera. Kua'an kuera 20 ki, iin yo, uvi yo, kua'an kuera sa nanta nchiko kuera. Vari ni kunta ini kuera ña ntakana stonchux kuera sa'a kuera chun yo, chun me stonchux. Cha ño ku iin ña kue ku sa'a kua'a nchu'a ta'an ko. Xina ñu'a kue ku stako chun sa'a. Tatu kue ku stako chun sa'a ka ra. Sani nku stako toko tono kue se'e kuachi na, nku stako na se'e kuachi na, nku stako na ve'e na, nku stako na ku'un na sia'a na tu'un yo vari tono nchevi. Cha te sani ye kue cha cha kutuni ini tu'un yo. Cha ni ka stako kuera ña. Ni stako kuera chun sa'a ra, stako kuera ve'e ra, stako ra ye'e ra, stako ra, ni kitsa kuera ntsikanu ra tsi Tata Jesús, ntsichaso kuera. Nixi sna'a meya, nixi ntakani meya, nixi ntitu. Cha ntsa'a meya nche kukumi kue cha yo ra ni kukunta kue cha yo. Cha ra ntsika kuera ntakani ra tu'un yo. Ño ku ña kua kuni stonchux. Cha te meya satu'va ña, tono meya ku ya satu'va ña tono ña kua'a chancha tono ka'an ko sa nkutu'va ntakani, nkutu'va ka'an yo, nkutu'va vari Koo escuela ni tsa'an yu. Yee kue nivi kua'a tu'va ra kuakunchaa na yu tono ña kua'a ka'an ko. Cha iin ña ntaa ra tono titsi tu'un lu yo, na ka'an titsi tu'un lu yo ra tu'un Stonchux vi. Tu'un vii lu vi, tu'un ntatu, tu'un ii lu vi. Cha ña ntaa ku ña yee kue ta'an, tatsavi Stonchux, tono mee ra ntakua'a tatsavi Stonchux tsa'a kue ta'an, kue na ni ne'e tavi. Ntsa'an na skua'a na. Yee na skua'a enfermera, yee na skua'a ku doctor, yee na skua'a ku maestro, yee na skua'a ku licenciado, yee na skua'a arquitecto, yee ta nuu so skua'a na. Tatsavi Stonchux. Tatsavi ya. Ntaa tsini na ta ña skua'a na ra tsini na. Choro te tatu na ku'un nu tu'un Stonchux tsi na ra kue kuntaa ino tu'un Stonchux vari tsiniñu ña. Tava ko tiempo ntakua'a tuko xino, ntakua'a ko ana ko, ntakua'a ko nu Stonchux saa sana kuntaa tuku ino tu'un ya. Cha nku kachi yu a va'a ña ni skua'a na, va'a ña skua'a na. Va'a ña skua'a na vari ntuta'an na sa'a na iin chuun vita ka. Suu tono kue na sachuun tuku nu campo na yo cha vii ntatu vi. Te ña kaa ku ña tono mee ra iin kii ra ka'an saa. Cha nuu va'a kue na skua'a yo ra nuu va'a kue kuntaa ini na tu'un Stonchux ra kua'a skua'a na ka. Ntaa kuntaa ini na ña skua'a na ka. Te tatu ma skua'a tuku na tu'un Stonchux ra sani ma kuntaa tuku ini na ña. Cha mee tuku na yo ntaa kue kua'a ni tsa'an tuku escuela. Xoo ni tsa'an tuku. Choro te skua'a tu'un yo ra tsa'a ya kuntaa ini yu. Cha tsaña kua kusii ini yu ntakani ña tukua na tsaa kue tu'un yo nu kue ta'an. Tsaña kua tono tsiniñu ntakua'a ko mee ko kantsitsa ko ña ntakana ya yo. Cha ra chaa ino ka'vo tu'un ya. Chaa ino kucha so'o tuko. Chaa ino saa sana kunkutu'va ko xoo ni xoo ni, cha ta ni kutu'va ko na yo, cha kusii ino vari Stonchux ra kuu ini ya yo ra tsa'a ya kutuni ino. Cha sani tatu ntsa'a ya kutuni ino ra tsiniñu a ntasia'a tuko tu'un yo nu inka tuku ta'an tukua na kuntaa ini na. Ku kuachon iin nchi iin ña ku kuachon yo to kuntaa ino na cho. Ntisaa nti tu kue tono kue ta'an kue na va'a ini. Cha ta ntsini na nuu yee chuun na kacho, na kansa chuun. Ta ntsini na nuu va'a yee chuun, nuu va'a cha'vi kue cha kumi chuun yo. Cha kachi na saa: A kue kuni ni sachuun ni nuu sachuun ri? Va'a cha'vi na. Va'a ini na, ntakani na. Cha kacho saa, na ko'on ra tu va'a cha'vi. Ntakutaka kua'an. Ntakano tu'un yo, ntasia ko tu'un yo nuu kue ta'an vari ntsino ña va'a yee ka. Cha sani tono suchio saa kua tsiniñu sa'a tukua tsi tu'un lu yo. Tatu ntsino ña iin tavi va'a ku ña tsa'a Stonchux nuu ko kuna tu'un yo, kuna mee ya. Cha sani tsiniñu ña ntasia ko nuu kue ta'an, tukua na kuni na, na tsaa na, na ne'e na tavi va'a yo. Ña kaa ku saa ña ku ña ntakana Stonchux kue chaa. Kumi kue chaa yo ntane'e ko yo. Tono chaa ni kitsa satu'va tata Jesús tukua kusia'a kue chaa yo tu'un ya. Cha sani kii yee vichi ra sani ntakana Stonchux kua'a kue chaa. Kua'a kue chaa. Kua'a kue chaa, cha ka'an sa'an mee ko, kua'a kue chaa ka'an sa'an stila, cha ka'an inka ka sa'an. Ntakana Stonchux tukua na ku'un kue chaa yo kusia'a kue ra tu'un, vari ntoo yo kua'a kue nivi kue na tsiniñu tu'un yo. Kitsa iin hora ra kuna ntasia ko tu'un yo nu nti'i so na. Te ta nuu ña ntoo na nuu ñayivi yo. Koo ntane'e na, koo kusii ini na kucha so'o na tu'un yo. Vari yee na tono kuni a ku kui tunto'o, a kuni a ku kui chuun, tono yee kua'a chuun nuu na, kuchaa nuu na, kue kutsaa na nku kucha so'o na. Tono ña ka kui ta ku kue kuntaa ino. Cha ra tu na kuntaa ino tu'un yo. Cha tu'un yo ra iin tu'un vii ntatu vi. Cha tsiniñu kua ko kantsitsa ko. Kantsitsa ko tono kii kue cha ni kantsitsa kue chaa yo. Cha tsani chaka yo ra ni ki'in kue ra. Stakoo ra ñunu ra, stakoo ra kue ña ra ntakutaka ra tata Jesús kua'an ra. Ni kutu'va ra, ntsa'nu kue ra, ntsika kue ra, ni ntoo sivi kue ra nuu tu'un yo kancha, tsaña ni kantsitsa kue ra. Cha mee tuko na cho tatu na kantsitsa ko na kutuni ino tu'un yo. Kantsitsa tu'un yo, ndakani tu'un yo nuu kue ta'an. Cha ña ndaa va'a, tono nuu ñayivi yo na kacho. Tatu na sa'a ña va'a, ra kuni to ña va'a. Kuni to iin tu'un sa'a ko nuu ñayivi yo. Tatu na sa'a ña va'a. Cha tatu na sa'a tuko ña nuu, cha sani kuni to tuku tu'un sa'a ko nuu ñayivi yo. Tono ñaka kuu iin ña sta ko nuu ñayivi yo. Yi kua kuu na kantsitsa mee ko saan. Cho ra te tsini kivi chi ra. Ta tsavi sto justo nuu mee ra kusii ini yo. Kusii ini yo tono ndakani tu'un ya. Yee kua'a ña kutu'va ko. Yee kua'a tu'un kutu'va ko titsi yo. Te tono tu'un ña chaa so'o ko tsini kivi chi ra. Nuu ndakana tata Jesús kue chaa. Ndi saan ndi tu kue chaa cha kutuni ini. Cha ndakana ña Stonchu tokua ku'un kue ra kusia ra tu'un yo. Nuu tsiniñu'u na tu'un yo. Cha ña tsiniñu'u sa'a ko ña kantsitsa ko tu'un yo. Kantsitsa ña ndakana ya yo. Kua'a tsio ndakana ña Stonchu kue chaa yo ra, nuu chuun sachuun kue ra iin ra. Nuu tsa'ni kue ra chaka ka, ika iin kue ra cha ni ya'a tata Jesús ra ni kana ña tata Jesús ra ni kantsitsa kue ra. Sani mee ko tiempo vichi na kacho. Kuni ndakita'an tsi iin ta'an nuu chuun. Kuni ndakita'an tsi iin na ichi. Kuni ndakita'an tsi na nchi iin nuu ni kuu ndakita'an tsi na. Saan ra kachi na tsio saan. Na'a ni na ko'on. Na'a ni na kaka ichi yo. Na'a ni na kutaka, na ku'un na tu'un Stonchu yo vari ndakana ya yo. Vari tiempo yo ra kua'an. Kua'an kii yo. Kua'an kii yo, kue nchaa tu kii yo. Cha mee ko ra ntsi no. Ni sa'a kivi va tso nuu ñayivi yo. Tono ndi so kii ra yee tundo'o nuu ñayivi yo. Ta nuu tundo'o yee nuu ñayivi yo. Cha ntsi no. Sa ña kuu ña. Na kantsitsa ko tu'un yo ra ku'un na tu'un yo. Cha sa'a ko tu'un yo. Ño kuu iin ña va'a, ño kuu iin ña vii, ño kuu iin ña ndatu. Sa'a nuu Stonchu. Ño kua sa'a ko ña kuni mee ya. Suu ña tono sua kuni va, tono na kachi yu saan. Nuu ñayivi yo ra, ndee kua'a kue ña kua kue. Ña kacho kue tono religión kacho, vari saan kutuni no, saan ka'an na, saan xna'a na. Ta tsavi Stonchu tono kivi chi ra ntsio iin hora luu kivi chi tono ndakita'an tsi ta'an ra ndakatu'un na nixi ka ña kai so. Nuu va'a kua'a xe kue kua ntee nuu ñayivi yo. Nuu va'a kua'a xe kue religión yo yee nuu va'a kai saan. Kuni na nixi nani veñu'u nuu tsa'an. Kuni na nixi nani tono nuu va'a, tono nuu va'a kua kue ndututu na iin nuu va'a kua, tono nuu va'a kai so vari ña ka'an mee tsi xini kachi na. Tsiniñu'u ndututu ko iin nuu ina. Tsiniñu'u sa'a iin nuu ina. Cha ndaa saan vi. Nda tanu kuu ndututu ko, iin ndututu ko ndakuñu ko Stonchu ra ndaa saan vi. Cha tatu Stonchu kuu ya ndakana kue chaa yo. Ndakana kue chaa cha ndakani tu'un yo. Mee Stonchu kuu ya nchikaa kue chaa yo ta ñuu luu, ta ñuu luu, ta ñuu nuu nduta'an kue ra kunka ra. Cha ika nduta'an kue ra sachuun ra, ika nduta'an kue ra sna'a ra nuu nivi, ika nduta'an kue ra ku nanduku ra nivi. Cha va'a vi, va'a vi. Cho te sani inka tuku tu'un kuni to ko. A ka sna'a tono, a sna'a kue ra tu'un ña kancha nuu mee tu'un ya yo. A ñavi, a sna'a kue ra inka tu'un ña sna'a kue religión ka. Vari yee nuu ra kue ña kuu religión yo, kue kua yo na kacho. Cha ntsio iin kii ra ndakoo kue iin chaa ka ra ni kacha kue ra nixi kuni kue ra. Tono kachi kue ra saan tsiniñu'u koo kachi kue ra. Cha mee ko ra na kaka ta'vi ko nuu Stonchu na kua'a ya kutuni no a tono kachi kue ra saan ka'an tu'un yo, a saan ni xna'a mee tata Jesús nuu kue chaa ni katsi mee ya ka. Vari ñaka kua tsiniñu'u kutaka. Tatu kue chaa cha ndakana Stonchu ndoyo nuu ñuu nche yo ra ndakani kue ra tono ni xna'a mee tata Jesús, cha ra vii ndatu vi. Ñaka ku ña va'a. Cha tatu kue ntakani kuera tono kachi saan ra ñaka ku iin tunto'o. Cha tsa ña kuan tono kue ta'an kue na kuni ntaka tu'un yo ra kachi na: ¿Nchi ku ve'e ñu'u ña ntaa tsiniñu ku'un yo? Vari kua'a i ku, kue kuntaa ini yo, a iin tsinu ini kueni tsi na, a kue iin tsinu ini kueni. Cha ika kuan ntuta'an ko ntakano nchi ku ña kaa nuu tu'un mee ya yo. Nku kacho saan, mia ka'an ra va'a suavi. Tatu na kacho mia ka'an ra va'a suavi, kuni a kacha ña kue tsini ntaa ko a saan vi a su saan vi. Cha ro tono ki ku yo ña yee ko tu'un lu yo. Cha ra kachi tu'un yo saan: Ni ya'a tata Jesús yu'u yucha ña Galilea ka, cha inka uvi kue chaa yo, cha kuu Simón Pedro yo tsi ñani ra cha Andrés yo, nuu tsa'ni kuera chaka. Cha ni kachi tata Jesús: Na ko'on. Ma ka'ni ko yu chaka na, na ko'on. Mee ko yera nku'un ko yu kuntiin ko yu kue chaa tono sa'a ko yu a tsa'ni ko yu chaka sa. Tsika ya kua'an ya. Cha ra ntane'e tuku ra inka nuu inka tuku cha kuu ña Jacobo yo tsi ñani ra Juan yo. Kanta sava'a kuera ñunu ra nuu barco ka. Cha ni kana tuku tata Jesús. Ajan, kachi kuera. Cha yo na kacho, ¿nchi ku tu'un yo? Stakoo chuun sau, sa ra kun kua'a chuun tsaa sau, kun ku'un ntantuku kue chaa yo. Te tsiniñu kutu'va ko yo, sa ra sa na sa'a ko yo. Cha ño kua vii ntatu saa kue chaa yo, ni kantsitsa kuera. Ni kantsitsa kuera ra, ni sa'a kuera tu'un yo. Cha ño ku ña va'a. Cha sani, tono tisi tu'un yo na kacho, cha mancha mi chumi ra, saa kumi ni chaa yo kua nchee yo. Cha te tono tu'un yo ra ntakani a ntsio 12 kue chaa yo. Cha nuu 12 kue chaa yo, cha chinu ka lu ra kun ka'an tuku tsa tu'un yo, ntsika iin cha nani Judas Iscariote. Cha chaa ka ra ntsika nuu ra tsi tata Jesús ntii kii, ntsitaka ra, ntsi tsitsa'an ra tsi tata Jesús, ntsi chaso'o ra nixi ntsi tsika ta'vi ya. Ntsi chaso'o ra nti'i kue tu'un sna'a. Cho ra te chaa ka ra ni ne'e ta'vi tuku cha ña nkuu kukuu tuku ra kua tono kue cha ntsi kusia tu'un yo. Cha ka ku cha ntsa'a, cha ni ntakua'a ra tata Jesús nta'a kue, nuu kue nivi na ni kuntasi ña ka. Cha ka ra sa'a ra inka tuku tsio, na kacho. Cha nuu ñayivi yo vichi na kacho, Sto'o Nchuxi ra ntakana Sto'o Nchuxi nti'i so kue chaa, chi sani vatsi tuku iin chaa, na cho, cha ma sa'a tono kuni Sto'o Nchuxi, tono nto'o kue ña ku kua 12 kuera. Su nti 12 ra ni tsika sa'a ña kuni Sto'o Nchuxi. Ni tsika iin cha sa'a ña kuni ña kini ka. Cha sani kaa tuku tiempo vichi. Cha tsa ño ku ña ntuta'an ko chaso'o ko ña ka'an mee Sto'o Nchuxi. Cha ntuta'an ko kaka ta'vi ko nuu Sto'o Nchuxi na kua'a ya kutuni no, tokua na sa'a ña kuni ya, ma sa'a ña kuni mee ko, ma sa'a ña kuni ña va'a tu ka. Vari ña va'a ka ña kini ka ra, ña ra itu tuki, stavi tuki ñi tokua sa'a kanakava ko sa'a ña kuni ña. Cha tatu na sa'a ña, na cho ra, ntuñu'u ko, ma ntatsaa nuu ya. Tono ki ku Judas Iscariote ra ma ntatsai nuu ya. Ntuñu'i. Ñaka ku se'e ña ntuñu'u, kachi tu'un yo. Cha tono ña ntsini kii vichi ra ntisanti tu'un tono kue chaa cha kutuni ni tu'un yo, cha ta'vi ni ne'e kuera ku ña ntakani kuera tu'un yo. Tokua na kakuni no kue ta'an kue na nku chaso'o kue tu'un ku ntakani ra, te na kukui tu'un mee Sto'o Nchuxi, nku kui tu'un mee kue chaa. Vari tono ki ku a ntakani vichi, na cho ra, suu tu'un mee ku a ntakani yo. Tu'un mee ya ku ña ntakani yo. Kanchai ntsi chaso'o ko ña ka'vi tu'un a solu. Cha tsa ña ku ña ka'nu vi a ntantuku ko tu'un yo, ka'nu vi ña chaa ino. Cha tatu vatsi iin kii kue kuntaa ino tu'un yo, cha na ntantuku ko kue ñano, na ntantuku ko kue ta'an kue na ku chinchee yo, nte kue nivi ku chinchee yo, te kua'a na tono nti'i ni ñuu ta tsavi Sto'o Nchuxi nuu mee ra na kachi saan. Nchi ni ñuu kua yo, nchi na tsa yo, nchi ra sante kue iin ñano, sante kue iin ta'an kue na tsini tu'un yo, cha tatu inka iin nuu kue kuntaa ino. Cha na ko'o ntakatu'un ko na, ña ntakatu'un ko ku ña va'a. Na kunkaa iin ña ana ko, na kunkaa iin ña xini ko ña na ntakatu'un ko. Tokua na kaa ko, na kua'nu ko tu'un yo. Vari tatu na ku kaa ko sa ni ma ntakatu'un ña mee ka ichi a, vari ña kusana michuni ra kitsai ra ntakia'a yu kachi ña nche kuu kutu so nu sa'i a ni xito'ni ña ka kua'a ña kutuku ña chi'i tuku ña kini ka xini na, tsa'a ña ku ña yu'u tuku na ntakatu'un na. Cha te tono mee ra ña kachi kua ma yoo ntakatu'un na ntakatu'un ko. Ña ntakatu'un tsi ta'an ña ka ku ña va'a. Tono ki ku mee ko ña yee no nu ñayivi yo, tatu kua'a ntantuku ko chuun, kua'a ntantuku ko iin tienda, kua'a ntantuku ko nchi kua'a ntantuku ko. Cha kua'a ntakatu'un iin ta'an. Kacho, a ntsini so ni nchi ke chuun yo, a ntsini ni nchi inkaa tienda a nchi. Cha ni keta na ra ntakani na. Yo yo kuni yo inki yo yii ke na. Ña ka ku iin ña va'a. Chi sani ki ku toko tsi tu'un yo. Su tsio sani sa cho ña, su tsio sani ka ña. Na sna'a, na ntakano tono nu kue ta'an, tokua na tsaa na kutuni ini na tu'un yo. Cha ña ño ku xoo tu'un ña ni ku ntsichaso'o ko tono ntakani tsa'a tu'un mee ko nu ntakana Sto Nchuxi kumi kue cha satu'va ya tokua ku'un sia'a kue cha yo tu'un ya. Cha ña ntaa kua tono ña inkaa xini, ña inkaa ana yu kua na sa'a tu'un yo sa'an mee ko tokua na tsai kuchaso'o kue ta'an, kue na ka'an sa'an Ñuu Savi. Cha yee iin hora tuku ra ña iin tuku kue ta'an, kue na tsika tuku ña ntakani tuku a xoo tuku tono ña sachila na kacho. Cha sani va'a tuku ni va'a ko tu nto kutuki ntakani tuku xoo lute tono mee ra kusii ini yu ka'an yu sa'an ko, kusii ini yu ntakani tuku xoo sa'an ko na kacho, vari tatu ma sa'a toko ña tono so na kacho ra ntani a tsini toko na kacho. Tono kuini tio sa'an ko ra u'u kuntaa ino ña. Ku tuki ni tio sachila, vasu yee na ni kuntaa ini ra va'a ntakani na tu'un yo vari ni kuntaa ini na. Cha yee tuku na ra kue kuntaa tuku ini na. Cha nu va, vari kui iin tu'un tsaa. Ña ka ku ña ku tu'un ña sachila na kacho ra evangelio kacho. Cha ña ra iin tu'un tsaa vi. Iin tu'un tsaa chaso'o na, iin tu'un tsaa ntsaa nu na. Iin tu'un, tan tsaa na ni kutuni ini na tu'un yo ra sa'an sana vi, cha kua sa'an sana va'a na iin sa'an te ncha kutuni ini na. Chi hora ni kutuni ini na ra kontane'e na nixi vi tono ña ka ku iin tunto'o yo. Tsa ña vi a ka'nu vi tono ña ntasa ko ña tu'un lu yo sa'an mee ko. Cha ka'nu ku tuki ña tono ña ntakani toko tono xoo sachila lu, vari tono yee nu ra tsika tuku kue ta'an lo tono ña kuku tuki sachila tokua kutuni ini tuku na ina ni. Cha vii ntatu vi, vii ntatu vi tono te tono mitsa ño ku ña tono ña tiin iin tiempo lio ra ntakani ña sa'an ko tokua na kutuni ini ntisanti tu kue tono kue kue nu kuntsa tu'un lu yo kuchaso'a kue ta'an, kue na ka'an sa'an mee ko. Cha ño ku ña vii ntatu cha tatu ntsai nu kue ni ra ni kuntaa ini kue ni tu'un yo. Ka'nu vi, ka'nu vi, tono ka'nu vi ña kuntaa ino tu'un yo. Tatu ni kuntaa ini kue ni tu'un yo ra ka'an kue ni ña va'i, chinchee tu'un yo inka kue ta'an. Cha kustucha kue ni ña tokua na tsai nu inka kue ta'an. Cha ra tu ma ni kutuni ini tuku kue ni ña na ito ko ra. Cha sani kustucha toko, vari kustucha ko iin ña kue kutuni ino. Tatu na kacho sa ña i na ka tsa iin comida tono ña tsatso na kacho. Ña tatu ntsa a ntsatso iin comida ka ra ntsino ña va'a tsa cha ntsino sa i ña va'a tsio. Ya sa sa na kusna'a nu inka ta'an ka katsi na ña na kacho, vari ntsino ña va'i. Cha sani ki ku tuku tu'un yo. Tatu ntsino ña tu'un yo ra va'i ntsino tu'un yo ra chinchi yo ntsino sa sa na ko'o ta kua ko. Cha tatu ini ncha kuntaa ino ña, ini ncha kutuni ino chi kua ka'i nu va'a ka'i. Cha nta ni a kuu ntasia takua inka tsio na kacho, vari ncha kuntaa ino ña. Tsa ña kua tono ña ka'nu, ka'nu vi ña kuntaa ino tu'un yo ra tatsa'vi, tono tatsa'vi Sto Nchuxi ña tsa'a ya kii yo kono nu ñayivi yo, tatsa'vi ya ña chinchee ya yo cha ña ini tsa'a ya kii yo, ini tsa'a ya kono nu ñayivi yo cha na ka chinchee ta'an nu yo tokua na tsaa tu'un yo nu kue ta'an. Cha na kukui iin tavi va'a nu na, na kukui iin ña vii ña ntatu nu na tokua na kuni na ntatsaa na nu Sto Nchuxi iin kii na kacho. Cha ño ku iin ña tono iin ña kusii ini yu ntakani tsi ni kii vichi ra ña tono ku ka tuku tono lu sachila tokua tatu nchi kue ta'an, kue na ku ntii iin tiempo lu kunchee tuku tono tu'un lio ra ña va'a vi na kutuni ini tuku na na kacho. Vari tatu mi sa'an lo na kacho ra vii ntatu ku tuki nu kue mee ko ña ka'an sa'an Ñuu Savi yo, cha tatu na kivi tuku iin na chaso'o tuku a iin tuku kue na chaso'o tuku tono tu'un sachila lu yo ra ña ntaa ku ña tono kue na kue kutuni ini ra kue kutuni ini tuku na tono ña sa'an lu mee ko. Cha tsa ña ku ña tono ña ntii iin tiempo lio ra ntakani tu'un lio nu ña nuu ku yo na kacho. Tatsa'vi Sto yo, tono tatsa'vi ya ri mee ya ku ya kuni ña tsa tono ni kitsaa iin tiempo yo ña ku sia ko tu'un yo titsi kue kaa yo, cha ño ra va'a vi, vii ntatu vi. Ña tsa ña kua tono ña ntakani tuꞌun yo. Na kaꞌan tuku xo sachila, to kua na kuchasoꞌo tuku kue ta tono ña kue na kutuni ni sachila na cho. Paz de Cristo, mis amados hermanos. Dios les bendiga a cada uno de ustedes, que los que están conectados y ya después esta grabación se queda aquí. Y mi deseo es que compartir la palabra del Señor con cada uno de ustedes, mis amados hermanos, especialmente a los que hablan mixteco, mixteco de Mixtepec. Y trato, ¿verdad?, de hacerlo en mixteco para que la palabra del Señor llegue a las personas que habla mixteco. Hay una razón y hay un propósito por qué Dios, ¿verdad?, dio el poder a los apóstoles cuando ellos recibieron el poder del Espíritu Santo y ellos empezaron a hablar de otras lenguas o de otras naciones en aquel tiempo, el día de Pentecostés. Ese es uno de los propósitos que debemos de entender. ¿Por qué? Mucha persona piensa y cree que solamente tiene que ser español o un lenguaje, ¿verdad? Pero la verdad es que el propósito de Dios es que llegue su palabra a cada lenguaje, a cada lengua. Ese es el propósito, por eso me gozo, mis amados hermanos, de Dios me dio esa lengua materna. La verdad es que Dios es testigo que yo aprendí a hablar lo que hablo ahorita hasta después de los 17 años. Después de los 17 años empecé a practicar poquito a poquito y hasta ahorita no lo hago bien, pero lo hago para la gloria y la honra de nuestro Señor Jesucristo. Y así, de a poquito, de a poquito voy aprendiendo y para mí, ¿verdad?, es una gran bendición de poder compartir la palabra del Señor. Y en esta tarde estábamos leyendo, mis amados hermanos, Mateos, capítulo 4 de Mateos. Empezamos el versículo 18 al 22, donde nuestro Señor Jesucristo, ¿verdad?, hizo llamado a los cuatro hombres que podemos encontrar aquí, que vemos aquí. Estaba yo explicando en mixteco que al principio, ¿verdad?, cuando nuestro Dios, nuestro Señor Jesucristo, envió, ¿verdad?, puso el apóstol, perdón, Juan el Bautista, porque Juan el Bautista es el que vino a preparar el camino, dice la palabra. Bueno, ya cuando empieza Juan, ¿verdad?, a exhortar al pueblo de Dios y él estuvo, ¿verdad?, predicando en el desierto de Judea, dice la palabra. Entonces, lo que él hizo es que estaba predicando que la gente se arrepintiera de su pecado, pero ya, pues, la gente no le gustó y ya después se lo arrestaron y lo encarcelaron, después lo mataron. Entonces, ahí ya después de la muerte de Juan el Bautista es cuando nuestro Señor Jesucristo empezó a hacer nuevo llamado a estos cuatro hombres. Y estos cuatro hombres, ¿verdad?, nuestro Dios lo llamó y estos hombres fueron obedientes a este llamado. Vemos aquí que el versículo 18 dice que, y andando junto al mar de Galilea, vio a dos hermanos, Simón llamado Pedro y Andrés su hermano, echando una red al mar porque eran pescadores. Estos hombres estaban pescando en la mar de Galilea. Entonces pasa nuestro Señor Jesucristo y ve a estos dos hombres y le hace este llamado en forma de que, hombres, varones, venga, sígueme, tú tienes que seguirme y yo te voy a poner nuevo trabajo que ustedes hagan. Aquí dice el versículo 19, dice que, y les dijo, sígueme, sígueme, dice, y yo os haré pescadores de hombre. Ajá. Entonces, como estos hombres eran pescadores, pero Dios cambió su, se puede llamar profesión o trabajo, nuestro Señor, nuestro Dios le dio otro trabajo. Entonces, de esta forma, estos hombres empezaron a trabajar en la obra de Dios. Asimismo, mis amados hermanos, en nuestro tiempo, Dios sigue haciendo este llamado a los hombres. Cada siglo, cada generación, Dios hace llamado a los hombres para llevar la palabra del Señor. Esos son llamados que Dios hace, pero hay algunos de nosotros que hemos llegado a entender este llamado y otros no. Pues aquí la gran enseñanza que podemos aprender aquí, que estos hombres fueron obedientes. ¿Por qué? Porque dejaron su trabajo, dejaron su herramienta, dejaron y siguieron a nuestro Señor. Ya más adelante dice el versículo 20, dice, entonces ellos, dejando al instante la red, le siguieron. Y pasando de ahí, vio a otros dos hermanos, Jacobo, hijo de Zebedeo, y Juan su hermano, en la barca con su padre Zebedeo, remendando sus redes, y los llamó. Y ellos, dejando al instante la barca y su padre, le siguieron. También estos dos hombres fueron obedientes al llamado de nuestro Señor Jesús. Ya, porque ellos pudieron entender que es mucho mejor obedecer, entonces empezaron a seguir a nuestro Señor Jesús. Y nuestro Dios preparó a estos hombres, pero ya después nuestro Señor tuvo que llamar a los demás hombres, recordemos que eran 12. Entonces, esa es la forma que Dios hace llamado a los hombres. Y esto, pues, pero lo que yo estaba explicando en mixteco, mis amados hermanos, Dios hace llamado a cada uno de nosotros para llevar la palabra del Señor, pero muchas veces, ¿cuál es la excusa de nosotros? La excusa de nosotros es porque tengo mucho trabajo, es porque no tengo tiempo para esto, es porque no puedo hablar, es porque no entiendo. Hay montones de excusas que podemos usar para no obedecer el llamado. Pero estos hombres, la lección que podemos aprender aquí, estos hombres no buscaron forma de cómo decir no puedo o tengo trabajo, o nada de eso, sino que solamente fueron obedientes, obedecieron y siguieron a nuestro Señor Jesús. Y gracias a nuestro Dios y gracias a estos hombres, ¿verdad?, que fueron obedientes y esa es la razón que tenemos todo registrado en la Sagrada Escritura. ¿Para qué? Para nuestra enseñanza, para que podemos cada parte, mis amados hermanos, cada parte de la Sagrada Escritura que nosotros leemos, siempre y cuando hay algo que aprender, hay algo que aprender. No quiere decir que debemos de dar una lectura y ya, no. Esto siempre trae algo, siempre podemos aprender algo muy importante aquí. Y el propósito de esta transmisión, mis amados hermanos, es entender el llamado de nuestro Señor Jesús. Ese es el llamado. Yo sé, mis amados hermanos, que Dios nos quiere usar en nuestro tiempo. Por ejemplo, gracias a Dios, veo este hombre más joven que yo, que toma este llamado, entiende este llamado, empieza a predicar la palabra del Señor, gloria a Dios. Y hay ancianos que ya tan avanzado ya, y Dios lo ha usado tremendamente, gloria al Señor por eso. Pero no podemos quedarnos así. La razón es porque esos hombres, esos varones de Dios, se ha terminado su tiempo y Dios lo ha recogido, ha ganado la batalla, se van y si no nos preparamos, pues nos quedamos como huérfanos, porque ¿quién nos va a alimentar? ¿Quién nos va a dar? ¿Quién nos va a dirigir? Entonces, nuestro deber es esforzar también de seguir a nuestro Dios, de seguir a nuestro Señor y entender este llamado y obedecer la palabra del Señor y empezar a compartir la palabra. Es el llamado, pero pues hay mucho, mis amados hermanos, forma de llevar la palabra. La forma que yo he entendido, mis amados hermanos, hay persona que no puede entender el mensaje, una predicación, pero otra persona que entiende el mensaje a través de una alabanza. Me ha tocado hablar con personas que dice, yo he entendido por medio de una alabanza. Otra persona, yo he entendido a la palabra, yo he entendido esta promesa por medio de una película. Yo he entendido la palabra por medio de una persona que tuve la oportunidad de platicar esto. O sea, Dios usa de muchas formas para que la palabra del Dios llegue a cada persona que necesita la palabra. Esos son llamados, pero no quiere decir, mis amados hermanos, que todos seamos, ¿verdad?, predicadores o pastores. No, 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 no se trata solamente de eso. Hay muchas áreas, hay muchas áreas. Por ejemplo, estos hombres fueron discípulos de Jesús, que nuestro Señor los preparó, anduvo con ellos 3 años, dice la palabra. Entonces, ellos aprendieron con el maestro, el mejor maestro. Gloria al Señor. Entonces, la palabra, ¿verdad? Siempre he dicho, ¿verdad, mis amados hermanos? Cuando nosotros damos lectura a la palabra, es el mismo Señor que nos está hablando. Ajá. Es esa forma. No hay otra forma de entenderla. Pero, pues, hay otra mente, ¿verdad?, que piensa, no es cierto, porque esto, fueron hombres los que escribieron la Biblia. Claro, sí, fueron hombres que escribieron la Biblia, pero no fueron cualquier hombre. Fueron hombres que mismo Dios había escogido. Ese llamado de él, el mismo Dios. Entonces, ellos fueron obedientes y hicieron algo que nos sirve tanto, mis amados hermanos. Esto es algo tremendo que hay muchos libros, yo entiendo que hay muchos libros, que hay hombres que se han esforzado de escribir libros y nos ayuda en partes, pero la Biblia es completita, es el mismo Dios que nos habla cada día cuando abrimos la Biblia y leemos, pues es el mismo Dios que nos sigue hablando, porque es de esa forma cuando leímos la Biblia. Y Dios, ¿verdad?, ha usado hombres tremendamente, ¿verdad?, como ellos, ¿verdad?, expresa la palabra del Señor en una forma muy directa, gloria al Señor. Y eso es lo bonito, eso es lo agradable, eso es hacer la voluntad de Dios. Eso es algo que yo he entendido y me gozo, ¿verdad? Me gozo, hay tiempos que por medio de redes sociales hay hermanos pastores que comparten la palabra del Señor y A veces no alcanzamos de estar conectados en toda parte. Gloria al Señor, pero sí, ahí están, ahí están, podemos escuchar y parte que yo entiendo, comparto la palabra, ese es mi deseo, es lo que he entendido. Parte que no entiendo, leo, es difícil para mí, pero escucho otro varón de Dios y da una explicación muy, muy amplia sobre un versículo. Gloria al Señor, pues ahí aprendo. Gloria a Dios y ese es el propósito de este llamado, mis amados hermanos, y puedo estar hablando aquí toda la noche, ¿verdad? Pero para mí ha sido un gozo, una alegría de poder compartir con ustedes en esta tarde. Y gloria a Dios, aleluya. Pues el Señor les bendiga a cada uno de ustedes, mis amados hermanos, amigos. Para mí es un privilegio, ¿verdad?, de poder compartir la palabra del Señor con ustedes. Y siempre he dicho, no importa cuánta hermanos, amigos puede estar, ¿verdad? Lo importante es que la palabra llegue a esa persona que se ha prestado, ha tomado su tiempo, ha hecho ese gran sacrificio de escuchar la palabra. Eso es lo más importante. ¿Por qué? Porque podemos estar montones, ¿verdad? Pero si no prestamos atención lo que dice la palabra, pues eso, pues, tampoco sirve. Entonces, lo importante es entender lo que dice la palabra, entender este llamado y empezar a trabajar en la obra del Señor, porque ese es el propósito que nuestro Señor, ¿verdad?, hizo llamado a estos cuatro hombres. Gloria al Señor. Entonces, así, mis amados hermanos, terminamos en esta noche. Y como siempre he dicho, ¿verdad?, siempre voy a procurar de hacer esto más seguido, más seguido. Mi deseo es compartir la palabra y que el Señor, ¿verdad?, si es la voluntad de Él, ¿verdad?, seguimos en esta vida. Voy a procurar de hacerlo y siempre normalmente, como es un recordatorio que he hecho, a las 7 pa' adelante, 7:10, 7:15, a las 7 más o menos por ahí, empiezo a hacer esta transmisión en mixteco. El propósito es en mixteco, mis amados hermanos, pero, pues, esta vez me gozo, ¿verdad? Porque están conectados y eso es bonito de ampliar, de hablar un poquito más la palabra, y esa es la razón que tomé parte de español, mis amados hermanos, y para mí es un gusto, ¿verdad?, de compartir la palabra con ustedes. Y que el Señor los bendiga, los guarde, mis amados hermanos, y ya primeramente el Señor, que sea la voluntad de Dios el siguiente domingo, y aquí estaremos en la misma hora, y que Dios lo cuide, Dios lo guarde, que Dios lo proteja donde quiera que vaya. Ya mañana, lunes, todos, ¿verdad?, nos alistamos para ir a donde podemos ganar pan nuestro de cada día. Y eso es lo que deseamos, ¿verdad? Que Dios nos acompañe, que Dios nos cuide, que Dios nos proteja donde quiera que vayamos, en el trabajo, en el camino. Hay mucho peligro, pero ese es el propósito, mis amados hermanos, y que el Señor los bendiga, los guarde, y ya después estaremos de nuevamente. Gloria al Señor. Sto'o Nchuxi koo tsi nti'i santi tu kue, nti'i tsi kue na ntsika tsi ni kivi vichi, tono kue na ka'an sa'an savi. Cha kusii ini yu nintakani xoo tu'un lu yo'o, nichaso'o ko kivi vichi, cha ña tsika tavi ko nuu Sto'o Nchuxi kuu ña na kuncha ya yoo, tono kivi vichi vi domingo nti'i kii lu yo'o, cha ichaan kuu tuku tono lunes na kachi yo, cha ta iin ta iin tuku ko ra, kua'an tuku nuu chuun lu, nuu tsini ñu'u ña sachuun to, kua ne'e tuku ko ña katsa'an tuku ko nuu ñayivi yo'o, cha tatsa'vi ya. Cha Sto'o Nchuxi na kuncha kue ni, Sto'o Nchuxi na kuncha kue ni nuu chuun, Sto'o Nchuxi na kuncha kue ni ichi, Sto'o Nchuxi na kuncha kue ni, ña se'e kuachi ni, ve'e ni, nti'i tu ni, ña ka kuu ña tsika ko nuu Sto'o Nchuxi, cha ño'o vi ña kusii ini yu tono ña ntsinu ko tsi ni kivi vichi, cha tatsa'vi ya, tatsa'vi Sto'o Nchuxi, tatsa'vi ya, vi nta tuku ya tono kuu ini ya yoo, ndiso kii, cha ña ni kusii ini ra, Sto'o Nchuxi koo tsi kue ni ra, tatu mee Sto'o Nchuxi kua'a ya tsa'a ka kii ko nuu ñayivi yo'o ra, na ntakita'an tuku ko domingo una kii, suni ka utsa chi nu, na ntakita'an tuku ko, cha tono ña ntatu'un kue ni, ña kuu kue ña nuu inka campanita lu nuu kue, ka lu kue ni tsa to va na tsa ña tu'un lu yo'o, ta hora ña kun kitsa'a ko, cha tiin kue ni tiempo lu ni, tono tiin kue ni tiempo kue ni, tono ña na koo, kuii ko, kuu chaso'o ko tu'un yo'o, cha tono kachi tatu ña yee iin tu'un ntakatu'un kue ni na kachi yo, cha kuu chaa kue ni nuu tsa'a lu nchi tu'un kuni kue ni ntakatu'un ni, nchi iin tu'un, nchi iin tsa'a kuni kue ni ntakatu'un ni, cha kuu ntakatu'un ni ra, kuu tiin tuku iin tiempo lu ntakani tuku nuu kue ni, tono maa ncha nchi kunu kuntaa tuku ini yo, to ño'o va ña kusii ini ra. Ño'o ni kuu iin tu'un lu ni kuu ña chaso'o ko tsi ni kivi yii ra, mee Tata Jesús koo tsi kue ni, cha ra na ka'an tuku ko una kii.